klei ră ruai hŏng klei bhiăn. Leh dơ̆ng hŏng wăt hŏng klei gêh găl kơ bruă mă bruă hŏng klei đăo. Leh dơ̆ng wăt kơ klei hdĭp mnuih lăn ala anei bi păng bruă hgĕt ta kiăng. Yua anăn mĭt wa, kơ klei anei kơ mơi kiăng kơ pô kiăng mă klei čŭn kơ anak ƀuôn sang ta, ta ƀuh ră anei lăn lu kơ anak čar kmar, anak plei pla mĭt wa khua mduôn, leh anak amuôn anak čô ta, anih lăn čar tŭk ngư dih. Leh lu anih đuĕ hiu, krăp tring, kơ ta lei ka ƀu thâo, lĕ klĕ, leh kăn thâo krăn leh klei hdĭp mgi hiăm pă ta jing. Tơdah klei hdĭp ta ƀu mâo klei khăp, tơdah klei hdĭp ta ƀu mâo gum gôp, tơdah klei hdĭp ta ƀu thâo krăn kơ ta pô hlei ta jing, klei anăn ta jing ƀu mâo pha ria ôh, msĕ hŏng jlah êa đuč. Yua anăn mĭt wa, boh pơhiăp Aê Diê ñu ptă kơ lĕ rĭm čô brei ta thâo. Ñu yua kiăng ta tui sua duah sem. Ră anei hă anei lu mnuih hdĭp lăn ala ñu yua lợi dụng cái tôn giáo. Anăn hă anei yua kơ lĕ lu mnuih kiăng lợi dụng tôn giáo lĕ. Hă anei nao hriăm mă sa hrơi, mâo bằng mục sư mơ̆n. Hriăm mă sem kuah ñu ngă tha čang yang. Ta ƀuh lu yơh. Săm anăn ñu arăng lăng mơh, ta lei bằng ñu, ƀiădah ta lei ngă tha čang yang. Arăng mâo lăng ôh, hgĕt arăng lăng, arăng lăng klei hiăp bruă ngă. Leh dơ̆ng ƀing Yuăn anei kar kaĭ mĭt wa, ñu ƀu ruah ôh ƀing rơgơi, ƀing knŏng knăk cộng sản. Ñu ruah lĕ ñu ruah ƀing mluk mgu anăn, ruah ƀing ƀu thâo pô, ruah ƀing ƀu thâo hră anăn yơh. Djru prăk kơ ñu, ñu lĕ sa pô anei lĕ ngă mục sư ñu lĕ. Pô anei lĕ ngă tha čang yang ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Pô anei lĕ ñu lĕ người giỏi, tay giỏi ñu lĕ pô anei. Leh pô anei ñu lĕ, ñu yua anăn đẹp đạo tốt đời ñu lĕ. Đẹp đời tốt đạo, ih ƀuh yơh. Ih mĭn lăng ñu hiăp đẹp đời tốt đạo dơ̆ng. Ih mĭn lăng. Dah đẹp đạo tốt đời ñu yơh, anei đẹp đời tốt đạo dơ̆ng ñu hiăp anăn hiăm pă tlei mĭn, tlei Yuăn pơhiăp Yuăn tlei čŭn ƀu thâo. Ñu lĕ ih hiam ƀơi lăn ala, dah hiam ƀơi lăn ala hiăm thâo hiam Aê Diê lĕ. Yơh. Yua anăn mơ̆ng kâo kdrêč kâo tui sem hŏng klei ñu yua anăn dạy nghĩa Kinh Thánh, pơhiăp Yuăn. Klei pơblang klei đăo. Anăn arăng tơña yua kơ arăng lĕ klei đăo. Yơh anăn. Anăn ñu lĕ lu mnuih hŏng klei tui duah kơ klei hdĭp. Tơdah klei hdĭp ta ƀu mâo tui duah, ƀu mâo tui sem ôh, sĭt nik klei hdĭp anăn ta ƀu thâo krăn kơ ta pô hlei ta pô jing ôh. Mnuih kơ leh mâo knông, mâo anăn, mâo sang, mâo plei, mâo knông djuai anei yơh. Yua ñu pă mnuih lĕ ta ƀu mâo, ta pô, ta lĕ mnuih đa mâo knông đa. Đa kăn thâo krăn amĭ ama lĕ, kăn thâo ƀuh lĕ kơ ñu hlei ñu jing. Rơdeh dâu kơ mâo, hiăm pă, mâo biển số kơ, mâo hră mơar anăn yơh. Kiăng ih mâo hră mơar, mâo biển số rơdeh. Rơdeh yơh anăn mnuih mkra. Bơ ta anăn mnuih Aê Diê leh hiăm pă lĕ ta ƀu mâo tui duah tui sem hă? Yua anăn mĭt wa kâo kiăng klei čŭn hŏng klei bi păng kơ klei brei thâo. Anăn ñu lĕ anei. Klei đăo lĕ bi păng ta thâo krăn klei đăo hlei pô đăo. Hlei ƀing ƀu mâo đăo đĭ ñu ƀu thâo mĭt wa. Anăn klei anei ƀing dôk anăp, ƀing mục sư ñu hriăm lu ta mĭn lăng. Leh wăt ƀing tha čang yang ñu hriăm lu mơh. Ñu hriăm lu kơ ñu thâo pô klei čŭn, pơblang kơ arăng yơh. Yua anăn. Anăn ñu lĕ anei: Kinh Thánh mang lại lợi ích nào cho bạn? Ih ƀuh yơh. Anăn ta tơ pơmĭn hơkăt Aê Diê, boh pơhiăp Aê Diê ñu pơkra kiăng mâo tŭ yua tŭ dưn kơ ta pô. Tơdah ih sa đăo đuč. Yua kơ kâo kiăng lĕ tơ mnuih anak ƀuôn sang ta plei pla ta anăn kâo đăo đuč kâo ñu lĕ, kâo ƀu thâo krăn prŏng pơkŏt mơh. Hmư̆ Aê Diê đuč. Ih ƀuh yơh. Ƀơi anei ta tơ pơmĭn, kâo đăo đuč. Kâo hmư̆ Aê Diê đuč. Săm tơdah ih đăo, ih hmư̆ Aê Diê. Mbah ih lĕ ih hmư̆ Aê Diê, hiăm Aê Diê lĕ. Ih đăo, ih krư̆ măng ƀĕ anăn hă? Ih đăo, ih dôk sơnih leh anăn hă? Ih đăo, ih khŏm ngă hiu. Ih khŏm ră ruai. Ih khŏm tơbiă hiu. Ih khŏm đuĕ gum gôp. Ih khŏm đuĕ čuh lŭm kơ anak ƀuôn sang. Anăn klei đăo. Tơdah klei đăo ih lĕ kâo sa đăo đuč. Bơ ih đăo đuč anăn ñu hiăm pă? Klei đăo anăn klei ih mơ̆. Anăn kâo kiăng klei čŭn klei đăo mĭt wa, yua lu ayŏng adei ta dôk čruk lan, mĭt wa ta dôk tơwăl lĕ luh ngă Yuăn plư. Anăn ñu lĕ anei: Hầu như ai trong chúng ta cũng có những thắc mắc về sự sống, sự đau khổ, sự chết và tương lai. Ngoài ra chúng ta còn có những mối quan tâm thường ngày. Kdrêč sa ñu lĕ, hiư̆m ñu lĕ. Kơ ta huĭ, ta dôk ƀlơ̆ng bơngơ̆t anei. mơ̆ng tơlơi hơdip ta, dôk ƀlơ̆ng bơngơ̆t. Anei ñu thâo, mĭt wa yang tơ ƀuh kâo wơ̆t ih, dôk ƀlơ̆ng bơngơ̆t anei. Dôk ƀlơ̆ng bơngơ̆t soi huă ñăm ƀơ̆ng đa anei. Ƀlơ̆ng bơngơ̆t kơ tla prăk kăk đa anei, dôk ƀlơ̆ng bơngơ̆t soi mgi hiư̆m pă gĕt kâo mâo kơ tuh sang. Kơdih năng gĕt kâo mâo prăk kâo kiăng blei ƀơ̆ng anei blei dih. Pơ ƀing drŏng lĕ ñu, ñu pơmĭn kâo gĕt kâo kiăng prăk kâo mâo lu, gĕt kâo kiăng ngă. Ñu ƀlơ̆ng bơngơ̆t yơh. Anei yơh. Leh dơ̆ng kiă ƀai yơh drêč sa dơ̆ng. Hăng tơlơi ñu lĕ, pơ tơlơi tơnap. Leh dơ̆ng nao hăng tơlơi djai. Mă mơ̆ng tơlơi tơnap, lung tơlơi djai. Anăn kâo mâo ruă ruê lu mnuih anăn hơdip kăn huĭ kơ djiê sĭt yơh. Samơ̆ tă anei mĭt wa, bih bang ta ƀu mâo pô hlei thâo huĭ kơ djiê. Ta huĭ tơlơi ruă, tơlơi tơnap anei ta huĭ. Pơ tơlơi djiê bih bang ta djiê, thâo djiê soh sel đuč, ƀu mâo pô hlei hơdip lăn anei hơdip nanao. Anei yơh. Yua wơ̆t kâo wơ̆t ih ta djiê soh sel đuč. Yua gĕt ta Aê Diê hrih pơjing ta, hrih lăn đuč. Khă dah tổng thống, khă dah rơgơi khă dih khă anei. Tơmah tăp năng ñu mâo tơlơi rơgơi tơ ñu prŏng ti kơ wê, hơpôh lăn čar tơmah. Samơ̆ ăt ñu djiê kơ tŭ yua kơ ñu lĕ. Anăn ñu yua boh pơhiăp Aê Diê tlaih čŭn bơngač. Ñu yua Kinh Thánh giải đáp thắc mắc. Yua anăn ñu lĕ anei. Chẳng hạn như công ăn việc làm, hạnh phúc gia đình đối với nhiều người. Ih ƀuh yơh. Bih bang prăk hăng tơlơi khăp. Lu mnuih ta lĕ bih bang prăk ta kơnŏng đăo, ta ƀu mâo tơlơi khăp leh sang anôk tơ kơ lu ruê lu wăt leh. Sa đăo yơh ƀu thâo gum gôp. Ƀu thâo đuĕ hiu, ƀu thâo mă bruă. Ƀu thâo čem mô̆ anak, ih mâo tơlơi khăp ƀơi sang anôk ih, ƀu mâo. Mông anei lĕ ih hơdip hăng kơ bưp kơ tơlơi tơnap kah, ih mâo tơlơi khăp ih sang anôk ih. Tơdah ih ƀu mâo găn ôh kơ tơlơi tơnap si thâo khăp sang anôk ih lĕ. Yua anăn rĭm ta khŏm bưp kơ tơlơi tơnap. Ih mâo knap tơlơi anei, ih knap tơlơi dih. Ih mâo knap tơlơi dih, knap tơlơi dih. Lu hriă mĭt wa yang tơ ƀuôn sang. Anăn anei ñu lĕ anei, črăn mrô 2 anei ñu lĕ. Kinh Thánh không chỉ giúp họ giải đáp những cái câu hỏi quan trọng mà còn cho họ sự hướng dẫn thực tế trong đời sống. Thật thế, mọi người đều có thể nhận lợi ích từ Kinh Thánh. Ih ƀuh yơh. Anăn boh pơhiăp Aê Diê ñu pơtô kơ rĭm čô ta, lŏ brei ta thâo pơñen boh pơhiăp Aê Diê. Boh pơhiăp Aê Diê msĕ hra anăn mĭt wa. Ta thâo klă. Yua gĕt lĕ kâo kiăng lĕ msĕ hra? Hra lĕ tơdah ih thâo yua ñu mĭt wa. Ih tui ƀơ̆ng mâo pran jua lĕ djăp drah ih. Anei yơh. Pơ tơdah hra lĕ ih ƀu thâo yua ôh, hra anăn mơh pơdjiê ih. Ih mă ba hra lu tăm msĭn tăm ih ƀơ̆ng rĭm hrơi hrơi msĭn ñu djiê mơh. Samơ̆ ñu găp tŭ. Ih khŏm tlaih čŭn, ih khŏm yua năng thâo yua mơ̆n. Ƀu djơ̆ ih thâo lĕ hra ƀuh hơdip mnuih. Hra ñu gĕt ñu. Hra anăn mnơ̆ng brŭ. Ñu kiăng mnơ̆ng să mơ̆n yơh. Ñu kiăng pơkrô hĕ, ƀu thâo brŭ tah. Leh mnuih ih ruă kă, ih tơlơi rơka rơkač, ăt hra mơh. Pơ mơ̆ng drei jan ih kƀah ia, ăt ia hra mơh. Ñu yua truyền nước anăn, hra ia msĭn mơh, truyền anăn yơh. Anăn mâo tơlơi hơdip. Tơlơi đăo ta mâo phariu. Năm lĕ kâo đăo Aê Diê kâo tŭk tia dik, tăm kâo anei tlaih yơh, si thâo. Ih ngă djơ̆ leh. Đa lĕ kâo mục sư kâo tlaih kâo, ih rei mơ̆ng dih leh. Ka ôh mĭt wa. Anăn tơlơi anei kâo lĕ ƀuh lu, anăn ñu kâo hiăp anei kâo pap mñai bih bang mĭt wa yang tơ ƀuôn sang, anăn tơlơi anei lĕ sĭt pô tơlơi pơhiăp ruă ruê anăn mgao. Ƀing pơhiăp tơlơi ruă ruê tui duah tui siăng dôk ƀlơ̆ng bơngơ̆t tơ kah găp bruă ta ngă anăn. Ñu anei lĕ mục sư cộng sản. Cấp bằng cấp tơ ñu. Ƀu djơ̆ bằng cấp djru kơ ană ƀuôn sang plei pla. Bằng cấp anăn lĕ pơdjiê sang anôk ană bă ñu pô. Cộng sản gĭt gai kơ ñu leh. Yua anăn, anăn rĭm ñu bưp ñu hiăp wơ̆t pơ plei pla, wơ̆t pơ dôk pơ Thái, wơ̆t dôk pơ Mi. Kơnŏng đăo đuĕ, iâu lĕ đuĕ yơh. Ta ƀu kiăng ngă ôh. Anăn ta thâo ñu lĕ jing mục sư Yuăn. Tơlơi đăo mâo ôh tơlơi đăo dôk pĭt klŏm ban lah, tơlơi đăo ih ngă mĭt wa. Hră Yakơ đăo mâo tô kơ ruê lu wăt, hră Yakơ črăn dua lĕ pơpă hiư̆m pă. Ih khŏm ngă. Tơlơi đăo ƀu thâo mpŭ, tơlơi đăo hdĭp, tơlơi đăo ƀu thâo mpŭ, tơlơi đăo djiê ană drei ngă. Tui kâo ƀuh kâo pô mĭt wa. Tơlơi hdĭp kâo mơ̆ng anei pơ tlôn dih. Kâo ƀuh kơ lĕ kâo. Hiam klă kâo tui ngă, tui bih bang. Mơ̆ng anei pơ anăp ta ƀu dưi thâo. Hăng tương lai ta yua lĕ lu Aê Diê, Aê Diê kiăng brei tơlơi rơgơi, tơlơi thâo mĭn, tơlơi thâo gŭ, tơlơi thâo hluh. Mơ̆ng tơlơi rơgơi ta Aê Diê ñu brei sa lu. Dah ta rơkâo Aê Diê mơ̆ kơnang, klih săm ta lĕ kơt ôh. Yua anăn ñu brei ta thâo lu mta hơnai arăng lợi dụng kơ tơlơi đăo wăt mĭt dôk pơ Thái anăn msĕ mơh, wăt dôk pơ Mi msĕ mơh, pơsua tơpul anei, pơsua tơpul dih, đa lĕ tơpul anei djơ̆, tơpul anei, ta ka thâo djơ̆. Anăn ñu kâo hmâo găp sa čô ñu lĕ, ih thâo mơ̆ ƀing pơ Mi dih, hơnai arăng dôk yua, ñu rơgơi arăng tĭt, djru bruă ƀuôn sang đĭ yar. Anăn kâo lĕ kơ lĕ ñu anei, ñu yua ih lĕ rơgơi. Tui kâo ƀuh ka ƀuh rơgơi, ñu lĕ hiư̆m ih lĕ ih ka ƀuh pô ñu, ih lĕ ñu anăn ka ƀuh rơgơi. Ƀiădah ñu rơgơi ñu pơtlaih ană ƀuôn sang ta dôk sơkrư̆ mă. Dah ñu rơgơi ñu čem ană ƀuôn sang ta dôk pơ anih Thái Lan, kâo lĕ kơ ñu anăn. Ñu lĕ hmâo hơnai arăng ƀu kiăng djru prăk mia ôh. Ƀu djru tnap tap ôh. Ƀiădah ih ƀu djru tnap tap ôh, ih kơt ih djru dơ̆ng. Mnuih ană ƀuôn sang ta lĕ ană bă ih lĕ. Ƀu djơ̆ ñu thâo krăn ih ama, ih khŏm čem ñu. Ñu thâo iâu ih ama yơh. Ƀu djơ̆ ñu iâu ama ih pơplĕ, ama pơplĕ hmâo mĭt wa yang tơƀuôn. Ih sa čô ama, ih khŏm thâo hluh kơ ƀuôn ană bă ih pô. Pơ ih anăn ama mơh ih anăn čem ană arăng hiư̆m pă. Sang anôk ih ơ mơh. Yua anăn ră anei wăt kâo wăt ih mĭt wa. Ră anei ka hmâo pô lĕ khua. Khua ră anei mĭn biang bang mơ̆ng anei pơ anăp ană ƀuôn sang ñu thâo khua. Khă dah ih dôk pơ Mi, dôk pơ Prăng, dôk pơ Thái, dôk Kampuchia, dôk Việt Nam. Ih lĕ kiăng ngă khua tơ mă ană plei pla ñu thâo ih dưi hă dưi ih ngă khua. Dah ih lĕ kâo mă mục sư mơ̆ tô ñu anăn, 10 pŏk mục sư ih tơ mĭn. Pơ ană plei pla ƀuôn čnum hă lĕ ih čuh wê. Ih ƀuh yơh. Yua anăn tơlơi đăo wăt kơ bruă ngă brei ta thâo pơñen. Rơnŭk anei lĕ rơnŭk tơlơi răm rai brei ih thâo. Hơnai lĕ mục sư 10 čô bơnai, năm čô bơnai hmâo mơh. Bruă anei hiư̆m pă. Leh dơ̆ng mục sư hơnai hiu plư ƀơ̆ng prăk hmâo mơh. Ih ƀuh yơh. Leh dơ̆ng mục sư hơnai hiu tlĕ piu mta lu mơh, ih ƀuh yơh. Yua anăn tơlơi anei kâo ƀuh lĕ kâo hmư̆ pô anei lĕ jing mơ̆ng anih knŭk kna cộng sản lợi dụng tơ ñu, pap ñai mơh tơ ñu, bih bang hăng tơlơi ñu ka ƀu thâo ƀuh. Tơlơi đăo hmâo amuñ ôh mĭt wa. Tơlơi hdĭp ta hmâo amuñ ôh. Tơlơi hdĭp dleh kah ih hmâo ƀơ̆ng. Yua dah Aê Diê ñu hmâo lĕ leh. Hmâo pơtŭn leh, mă mơ̆ng ơi yă Adam hăng Êwa dê jơsoh. Bơnai ñu lĕ, khŏm hmâo ruă kă kah hmâo mnuih, hmâo ană bă anei yơh. Đah rơkơi khŏm ƀlĕ hŏ hang kah hmâo ƀơ̆ng. Săm ta lĕ ôh kâo đăo Aê Diê mơak kơ kâo đăo Aê Diê anăn rơngai kâo. Blor đuč. Hmâo ôh mĭt wa. Ih khŏm tleh ayŏng adei ah mĭt wa. Tơlơi đăo lĕ Aê Diê ñu yang bih bang yang, mtao bih bang mtao, ñu thâo ih. Ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo. Tơlơi tlaih anăn ih pô, ih thâo, ƀu djơ̆ mnuih pơkŏn thâo bruă ih. Ih mưn ih pô bruă kơ ta khŏm ngă yơh. Anăn kâo kiăng răk tơlơi tlaih čŭn hăng tơlơi đăo wăt kơ bruă ngă brei ta thâo. Anăn kâo răk ƀiă, brei ta ƀuh pơñen thâo pơklă. Kdrêč sa anei lĕ ñu yua: Kinh Thánh giải đáp một số câu hỏi nào? Kinh Thánh giải đáp những câu hỏi quan trọng như sau: Sống bắt đầu như thế nào? Tại sao chúng ta có mặt trên đời? Tại sao người ăn thiện ở lành phải chịu khổ? Ih ƀuh yơh. Ƀing mnuih hiam klă yua kơt ñu hmâo bưp tơlơi tnap lĕ. Điều gì xảy ra khi một người qua đời? Ai ai cũng muốn có hòa bình, thì tại sao lại có điều chiến tranh đến thế? Ih ƀuh yơh. Ƀuh ta mĭn ta mă ñu yua anei lĕ Kinh Thánh giải đáp thắc mắc con người hiện tại, ƀing ta ră anei. Ta brei ta thâo. Yua anăn anei tôm klôm kơ bih bang brei ta thâo, ñu yua Kinh Thánh giải đáp thắc mắc anei. Anăn mĭt wa. Anăn kâo tlaih čŭn anăn mĭt wa, ayŏng adei ƀuôn sang khăp êng, hmâo mnĭt mông kơ mei ƀlung đĭ hăng tơlơi ruă ruê, Dega News kơ ană ƀuôn ƀuôn sang plei pla ta ƀuh klă thâo pơñen, ta đăm rŭng răng ôh tơlơi hdĭp ta, ta khŏm pơñen lĕ bih bang bruă kơ ta ngă, ta khŏm thâo klă kơ tơlơi đăo wăt kơ bruă lăn čar. Ta đăm čruk liăn ôh, lĕ tơlơi đăo hăng lăn čar pă ta djơ̆ yơh.